A mauri, ara koraki. Tamaroan te bwakantaai aei, mauri taan ongora, kaain Kiribati, bane ni mauri. Mauri. Te tai aio, ti kan nakon tabeua kanoan ara maroro. Ke a kai te naan titiraki, a rabwata ngkai kanoan te naan titiraki mairouia te botannaomata. Riki imwin te bwai are e riki n te Kanimabong are 13 Tebetemba. Ngke te moan bowi n te Maneaba ni Maungatabu. Ake a tabenako ae riki, taan kauabe nakon te nakoa ni Beretitenti. Te moan taba, te moan titiraki. Teuana kanoan ara beba ni kaongora are ti kanakoa. Ti kanakoa, ti kaota nanokawakira n te bwai are e riki n te tai arei. Bwa ti nanokawaki, bwa bukina bwa e anaaki inaomataia te botannaomata, e anaaki inaomatami ibukin rinean ami Beretitenti. Bwa tera ae ti nanonna n aei? Bwa man moan tein abara, imwin te inaomata, 1979 ni karokoa e a roko te tai are n te ririki aei. Ao imwain te ririki aei, ao taan kauabe n taai nako ibukin te nakoa ni Beretitenti, a bane iai man itera aika uoua, ke tao e raka riki nakon uoua. Ao aei e noraki nanon te rinerine n taai aika a nako. Iai inaomataia, e anganaki te botannaomata inaomataia bwa a na bon rinea aia tia kairiri man itera aika uoua, ao man iango aika kakaokoro. Anne kanoan ae taneiai, tabeia man te tai aei. Ao ti rang nanokawaki, are ti tebo ngkai ma te Maneaba ni Maungatabu, e anaa inaomatan te botannaomata. Bwa e aki anganiia te botannaomata te inaomata ni bon rinea nanoia. Ao are ti taekinna aei. Are taan kauabe are a tabena araia n te tai arei, ake a mena, bon taan kauabe man te baati ae ti teuana, ae Tobwaan Kiribati Baati. Anne ngaira iroura bon ti teuana. Ti teuana te baati, ke ti teuana te rabwata ae e na rineaki te tia kairiri mai iai. Akea te rabwata riki teuana ae e na kaiangatoa ma te rabwata aei, ke aia aomata, ibukin rineakin te kairiri iaon abara ae Kiribati. Ao ngaira ti nanokawaki iai bwa ti rangi n tangira te botannaomata. Ti rangi n tangiri ngkami. Ngaira iroura, e anaaki inaomatami aei. Te babaire e na riai ni mena inanon baimi. Ao anne te bwai ae riki n te Kanimabong are 13 Tebetemba. Ao anne kanoan ara kaongora, ara beba ni kaongora, ti a tia ni kaotinakoa nakoia taan karekerongorongo. Ao anne kanga nanokawakira n te bwai ae riki. Ao iai te titiraki tabeua tao kanoan te maroro, tain te bowi arei are ngkoa e a kaman ririki te aekaki arei n taai aika a nako. Kiribati, ko na ongoraoi. Aio e a bon tia ni karaoaki. E karaoaki aio n 2007, n 17 n Tebetemba, n te Moanibong. Ao e bane naba nakon te iterana ae are Taiaoka Kiribati. E na aki mabubua moota. Kanoan taai aika a nako are riki te ririki 2007 are e mwaneweaki. Bwa tera raoi ae riki? Ao bukin tera ngkai ngaira ti teimatoa n ara koaua are akea raoi ana anga te I-Kiribati bwa e na rinea nanona, bwa e nano iroun te tia kairiri man te itera teuana ke te tia kairiri man te itera teuana. Ao te kainibaire are a na waaki ma ngaia. Ai ti a nanokawaki n te tai aei bwa e aki reke ami tai n nora kanoan ara anga ni kabwaia ibukin te aua n ririki. Ai anne, ao aei bon aia babaire ami tia tei ake a karaoia n te tai arei. Ao anne ngkanne kanga kanoan teuana tao te kabwarabwara. Ai tibwa te moan tai ae riki aei iaon Kiribati. Ai tibwa te moan tai. Ai are e na manga kaeka ni kabwarabwara kanoan ririki ake a nako n aron are e mwaneweaki. E na kakawaki, e na matata raoi iroumi ara botannaomata. Te koaua. E bon te koaua raoi. Ara Tua ae Maungatabu, moan te koaua, n aia waaki naakai irekereke ke te botaki ae arana bwa te Commonwealth ke, n aron ae ti a tia n taku ke n aron ae ti a tia bwa te Prime Minister, a rineia bwa taan tei ikai. Moan te koaua ke, bwa ara constitution, ara Tua ni Maungatabu, e kateitei mai iaan te koaua ae kangai: Aomata ae e na rinea aia tia kairiri. Ko a korora anne ma aba aika i rarikira. Bon ni kabane. Ao Tiaina, ao Nutiran, Biti, ao Tuvalu, ao Toromon, ao iai, ti kaokoro ma ngaiia. Ao e aki riai n anaaki te inaomata anne, bwa boni ngaia ae boboto iai ara tua ae maungatabu. Inaomataia aomata, ao nakoaia bwa a na rinea aia mataniwi. E aki karaoaki n te tai aio. Ao bukina are n te rongorongo ae uoua, ke tao teuana are a taekinna. Ti a kakaraoia, ao e karaoaki n 2007. E tia ni kaekaaki man te Auti n Tei bwa are e a boni maan te ririki, bwa tao e a kaan 20 te ririki man te tai arei. Ma ti a tia n reke ara tai n nora raoi bwa tera ae riki n 2007. Ao ti kunea bwa man aei tera anne n te tai arei, ma ke beretitenti. Ao tii teniman aomata ae ti kaoti araia. Nanona anne, iai aomata kaain te kaitara, ao a aki blockinaki aomata. E reke aia anga bwa ai tii temanna riki tera? Te aomata ae tangiraki ni kakoroa te ware are e a manga tangiraki iaan te tua ae maungatabu. Ao n ae ti ataia, man te ua aia aomata a oti araia, tao a manga riki tao bwa man tokin te tai ao temanna e reke bwa are bon tao man aron te bukibuki bwa ngkoa e blockinaki te kaitara. E aki blockinaki. Temanna te aomata ae tiaki kaain te tautaeka n te tai arei e reke. Te kauoua, ti ongo ngkai bwa ibukin te waaki aio, ao aio a taekinna ngkai ni bane ni kaongora. Bwa are ti tangira antai, te beretitenti ae ngkai, bwa e na koro ana tai n aekaia naake a korora aia tai, antai anne? Akea, bon anne, n anganiia aomata inaomataia bwa a na koroa ana tai, taani ti kaenaaki. Ma ngkai ko a ana nakoaia, nakoaia bwa a na baireia bwa e na koro am tai, e a tiaki nakoaia taan tei bwa are kakoroa temanna te aomata ae e na riai ni koro ana tai, e na aki koro. Ao anne te bwai ae riki ngkai, ao anne ae ti marakinna, ke? Anne ae ti. Ao ti teimatoa n taekinna ngkai, ao ti berorokinna. Bwa bukin tera? Bwa are iaan ara tautaeka n inaomata, ti rangi n inaomata ni berorokina te bwai ae ti taku bwa e bure. Ao te tautaeka e riai ni kabwarabwara bwa bukin tera ana baire are karaoia arei, ke? Ao tera, bon ongora ngkai, akea raoi iaan. Ai tii teuana are e a taekinna man te Auti n Tei. Bwa ti taku bwa taani ti bwa nakoraki. A maeka te nene. A maeka te kaitara. Ao a na uringa ngkai. A tuai man ngkoa, a na nano bwa ngkoa e bure uringa anne. E rangi n eti uringa anne. Ao anne te kangai n ongo, ma te koaua. A taku bwa e aki bubura bwa antai ae a nang, ma te koaua. Bwa n taai aika nako a ti bwa ni karaoia, ngke are akea angan te waaki ma angan karaoana, ao e karika ana anga ae ti ongo ngaira bwa ai ana anga ni kamangao. Ma are bwa n ngae are ti a nako, ao te koraki riki tabeua, ao n te itera aio. Iaon te bwai ae tao e a tia n riki, e rangi ni kakawaki i aon Kiribati, ao riki are n ara tia kairiri. E kakoroaki ni katoa 4 te ririki iaan te tua ae maungatabu. Tao bwa aio naba te tai are ai bon ana tai te botannaomata are e na titiraki bwa tera kakawakin raoi te bwai ae ti a aranna bwa te tautaeka n inaomata. E rangi ni matata bwa te democracy, tao anga nako bon kakaea rongorongon te taeka n democracy, ao bon rabwatan te botannaomata, ke bon te tautaeka. A na kateia aomata, ibukiia te botannaomata, bon ana tautaeka te botannaomata, ke? I taku bwa a nora taekin ara riki tao te meta bwai. E a roko te titiraki ae kangai bwa tao rinean te beretitenti iaan te tautaeka n inaomata, e na mena raoi i nanon baia antai, taan tei ke te botannaomata? I taku bwa e a tia n reke te rinean te beretitenti, ngaira ti taku bwa taan tei ngkai n aron ae e a tia n taekinna te tia. A tao e tuai n temanna te beretitenti ma ti ma a rinea te beretitenti ibukiia kaain Kiribati, ke? Bwa are e rangi ni matata bwa are e a tia n temanna. aomata, ko na bon rinea nanom. Bwa aio e bon tangiria bwa e na... Yes, akea burena. Are e karaoaki are a tiba nako aman. Akea burena bwa te tua bwa ti taekina teniman mai nano. Aman mai ieta, are e raka iaon aman te candidate, ao e karaoaki n tera are, tao te secret ballot. Ma I taku bwa anne are ti karaoia, ma te botanaomata ngkai a tiku ma ti tera are, ti te choice ae ti teuana. Aman are a tiba nako ma n rinean te party bwa anne, ai bon ti te choice ae ti teuana bwa anne. I taku bwa e reita tera are, kanga tao te nanokawaki are e a tera are, ti taraia bwa ti taku bwa ai bon te titiraki are e riai n titiraki te botanaomata. E a kanga raoi aron te tautaeka n inaomata iaon Kiribati n te bwai ae a tia n riki ikai? Te taeka naba are ibukin te mwaiti. Aei naba, mai n te moan tautaeka ae e mena ni kairiri ara moan Beretitenti Ieremia. Te mwaiti naba, te mwaiti e mena n taai nako iroun te tautaeka. Bwa te tautaeka are akea ana mwaiti, e aki kona ni kabuta ana waaki, ao n taai nako e na bwaka. E na bwaka. Ao I taku bwa e taneiai te bwai aei. Ao te bwai ae ti uneakina ngkai bwa e anaaki inaomataia aomata. Bwa ngkana e na kangai, kaain Tobwaan Kiribati, ma are tiaki ti Taneti bwa iai riki naake ke. Tao ngkai ai ti uoman, ngkai ti a nora ngkai ana kaetieti te komete n rinerine, ao ai ti teniman ngkai kaain ke. E a tiku tao te tia tei ae karineaki temanna mai Onotoa. Ma te titiraki bwa bon anne e tao riai ae bon ti kaain teuana te rabwata ae a na anganaki aomata bwa a na rineia bwa antai mai buakoia naakekei? Ao I taku bwa e a bon noraki ngkai ni butin ngkai Tobwaan Kiribati iaon te bwai are a tia n waakinna. Akea ae a na inano ibukina bwa bon ti Taneti. Are aia rita, aia beretitenti n tararua ngkai. Ao anne ngkanne te bwai ae rangi ni mataata n aron naba ae e tia n taekinna Ieremia bwa are bon oin aia kantaninga bwa a na iangoia ae e na bane ana tai Taneti Maamau are tenua te term. Ao akea buren anne, e rangi n eti are e taku ara ikawai aei bwa akea burena. Ma tiaki ngaira ae ti na baireia bwa ti na anganiia aomata, ao ti na anganiia ma te choice ke. Ao I taku bwa te bwai ae riki tao kakawaki bwa ngkai ti mwanewea te mwaiti. Eng. Kakawaki bwa tao ti na kauring rikaaki. 2019 ao, 2019. Te tai are a mwaing iai kaain Tobwaan Kiribati. Ake ruaman ni kitanna. Ao e a tiku ana mwaiti te tautaeka n te tai arei, e nang uarereke. Ao e angiia anne te kaitara. E aki pass ana kataumwane ngkoa te tautaeka n te tai arei. Ao tera ana taeka te beretitenti n te tai anne, ke e a kantaningaaki bwa e nang riai ni bwaka. Bwa are e a oti ae e aki kona ni karaoa tabena n ra, ni kabuta ana waaki. Ao e akea te mwaiti, ao e nang kanga ni kabuta ana waaki ngkana e akea ana kataumwane. Anne n tautaeka i tinaniku, a bwabwaka. Ao riki ngkai e akea ana mwaiti. Ma tera ae e taekinna? E taekinna bwa tiaki taan tei aika rineia nakon ana kai n tekateka bwa te botanaomata. Ao tiaki taan tei ae na baireia bwa e na kerikaaki ke e na aki. Ana bwai te botanaomata. Ma ngkai te bwai ae nang kamimi n te tai aei, bwa ti a bo ma e a manga mwaninga, e a manga kaokoro ana koaua. Bwa ngkai e aki kaokia nakon te botanaomata aia kai n tekateka. Ao a baireia taan tei. Ao a taekinna, are te mwaiti e nang baireia. Akea buren anne. Ma e nang kakawaki bwa ko na karaoa tibwangam i aan te eti, te riai ao te koaua. Ao anne te bwai ae nang kakawaki. Ao aei ngaia kanoan tera are e nang kakawaki bwa ti na kaoti koauana, tibwatibwai nakoimi ara botanaomata n aron bwaai ae ti nori. Eng, te tai anne, ao tera nanona? Ao aei ngaia nanona iroura. E anaaki inaomatami ni karaoa te babaire iroun te Mwaneaba ni Maungatabu. Bwa a taku bwa inaomataia, are te mwaiti irouia. E na bati, tera, kanoan te kaongora, teuana ae ngai tokotokotia naba te mwaiti. E kangai, a nang kanga ni kantaningaia kaain te kaitara ke tao kaain Kamanoan Kiribati Party bwa e na tiba nako aia aomata ngkai ai ti tabeman aia mwaiti. Bwa are ngaiia e rawata aia mwaiti. Ao a nang kanga ni katea aia tautaeka ti ngaiia iraman? Ai taku bwa aei tao te taratara ae e nang memere, ngai n au koaua. Bwa tiaki e nang tiraua i nanon ririki aika a nako ae reke e rineaki bwa te Beretitenti, temanna te tia kauaba man te rabwata ae e uarereke kaaina. Ao e bon butia ana tautaeka ao e bane ana term. Ai taku bwa anne te bwai ae nang kakawaki, bwa te botannaomata ae na baireia. Bwa e ngae ngke e uarereke te mwaiti i nanon te Mwaneaba ni Maungatabu, ma ngke e tabe nako te tia kauaba man te rabwata ae e aki nang mwaiti kaaina, bwa te botannaomata a rinea te aomata anne. Bwa a aki rinea ana tia kauaba te rabwata are e rawata kaaina. Ao anne e nang kakawaki. Anne inaomataia botannaomata n ana tua inaomata. Tua inaomata. Tautaeka inaomata. Ai ko a tia riki, ai mani a bwai tau bwa io, a taekina naba. Tao ke te tautaeka. Te mwaiti are a taekina naba. Te bwai riki 1978. Anne 1978, te bwai anne, e special. E tuai akea ara constitution ae tibwain ngkai. E tuai bwa e na akea ara tua ae Maungatabu man 1979. Ma ngkana a kan bukira te iango are, akea taekan ae ti taekinna ngkai, te block, mai mwin te kainaomata. Bwa 1978, imwain te inaomata. Ngaia anne, ao n aron au ruling, ke, bwa are ti, bwa ngai, ti na kabanea au bwai ni kani karaoa te record, bwa tera ae riki n te tai arei. Akea uanga, akea ranga, kanga n te, bon taekina raoi are te bwai are. Ma I taetae ngkai man au ruling, e a kona ni bure. Bwa te titiraki, e kangai. Bwa e rin naba bwa ko na akea kanga n ara independence, ao ngai irou, ao aron au ruling, e aki. Ao e kangai, e aki, bwa e withdraw arana. Bwa e boni buti ana waaki ni kataia ni katanna. Ao ngaia, e a bon riki bwa ana moan Beretitenti Kiribati. Man ana katabe nako are karaoia n 1976, ma raona ake a tia naba n rineaki irouia aia botannaomata, man aia abamwakoro. Ao a baireia bwa a na aki kaota matan temanna ae bon kinaaki imwaina, ae Naboua Ratieta. Ao anne are e bon aki naba reke ana tai naba te botannaomata n rinea Naboua. Bwa e a kamaunaki naba arana irouia taan tei n te Mwaneaba ni Maungatabu. Anne ae I kan taekin katuruan. Ma e ngae n anne, ma ti kan taekinna bwa e kaongoaki bwa iai te program, tao te clip teuana, e taku bwa iai riki 1978, e bon buta arana Naboua. Bon niman ake a anga araia ibukin rinean te Chief Minister n te tai anne, ao Naboua T. Ratieta bon ngaia temanna mai buakoia ake a katabenakoaki araia bwa a na rineaki ibukin te nakoa ae te Chief Minister. E ngae n anne ao ni kaineti ma te tua ibukin te rinerine, ao bon tii aman ake a katauaki bwa e na karaoaki aoia te kaarobwaki ae raba ibukin rinean te Chief Minister. Ikanne are e a bubarikaki naba Naboua T. Ratieta ni buta arana mai buakoia raona ni kan rineaki ake aman. Ma te bwai teuana ae I kan mamaroa iai mai mwaina temanna, bon te taeka te secret ballot. Okay? Te taeka te secret ballot, ma kanga i nanon te, bwa te rinerine ae raba, ti a tia n noria ngke kam rineia ami tia tei, ao kam tuangaki bwa kam na korea ami ara, ao kam na nako ikekei n te ruu ae ti ngkami iai. Ao akea ae ataia. Anne nanon te taeka ae secret ballot. Ao moan te kakawaki bwa ngkoe are ko rinea, bon ti ngkoe ae ko ataia ao Atuam bwa ataia ae ko rinea. Ngkai, ngke ti beroroakina te taeka secret ballot, ao bon ae kangai, ti a karaoa are ti taetae iai ni kakaraoia. Ao ngkanne ngke e a karaoaki, e a buti te beba nakoia taan tei. Ngke e a bon tekateka, ao a koroia araia, ao a tuangai bwa a kona n uti te beba nakon te kaoki. Ngke ko korea am beba, ao am beba ngkai teuare I mangim ao I ataia bwa antai am ara ae ko korea. Ao anne te bwai ae a tuneaki, ke, e aki secret, ke. Ao anne te waaki ae ti taku ngaira bwa e aki raoiroi. Ao ngkana ti kauringa te bwai ae riki n taai aika nako, ao kam uringa bwa te Speaker ngkoa ae te tia tei ngkai Betio, ae bon te aomata, ke. Ao ngke bon te karabwaki ibukin te mwane bwa e taku te tua n te Auti n Tei bwa te rinerine ae te secret ballot. E rineaki neiei, ao te bwai ae riki bwa e bon aki riai n reke bwa e karako naba ara koraki. Nanona bwa iai te koraki aika a aki ira nanon te beba are e roko man aia bwaati. Ngaia are e a un Taneti ma ana taotaonakin nano raona, ao a bita te tua, a bita tuan te Auti n Tei. Bwa a kakeaa te secret ballot. Te koraki aikai a aki tangira te secret ballot bwa a taekinna bwa a na tuangiia aomata bwa tera ae a na karaoia. Ao anne te kamangao irouia. Ao ngaia ara tua ngkai ibukin te Speaker. E a bon kaotioti bwa antai ae ko rineia bwa te Speaker. Ngkoa e aki. Ao e bon riai ni manga oki te waaki aio nakon ae rimoa ae a karaoa te secret ballot. Bwa e bon reke te koaua iai. Ao ngkana ti aki reke te koaua, ao ti na waaki n aekan aio. Ao anne ngai bwa irou e aki raoiroi. Ngaia are bwaai aikai ae ti taekina n te press, a release naba ibukin noraia aomata ibukin tera ae ti a unaakina. Ao te bwai ae ti a riki, ao ti taku ngaira bon inaomatara n tautaeka n inaomata bwa ti a unaakina bwaai ae ti taku ngaira bwa a riai n unaakinaki, ao tera ae aki raoiroi aron karaoakia. Anne ngai bukin kanga te maroro ae ti a tia ni karaoa. Te rinerine are bon taekinaki. Bon taekinaki n te miniti, te Speaker. E katanoata ae a na weteaki araia taan tei temanna ma temanna, e? Ao a na anaa aia beba iroun te beba are a tia ni mwakoro araia taan kan rineaki iai. Ao te rinerine n tai arei ae e na mwakoro n te miniti are kanga e aranaki bwa ko na aua am aomata ae ko na rineia nakon are moan am aomata, te kauoua, te katenua, te kaaua, ao kaokoro ibukiia. Ao e weteaki temanna tia tei ae e na anaa ana beba. E taekinaki naba n te rarei, te miniti anne bwa iai te tabo ae bon e raba ae a nako n koreia, te ruu ae korea aia ara iai, ao a manga nako matan te kiraka ae e ngae te tabo ae a karin nako, a manga ni ngae te bon e nang raba ke bwa are e bon teirake te tia tei. E aki koroia, e koaua ngkai ko a bon anganaki naba i aon am taibora, ko a koroia naba ke. Ao e a bon teirake naba, ko a bon teirake ni karin naba. Tao antai aika n reita, bon iai raoiroin are a tia ni kakaraoaki n taai aika nako. Ao ti bon rimwin, e na anga te taniwai are e na nora bwa e bon te taniwai ae e kakaraoaki n aron are karaoia n taai nako, ao e bon aki nang uotia are bon ana te secret ballot. Te tai mai nai, te kauoua ni bwai ae I kan taekinna. Te bong aio ngkai, ti a tibwa ke bane ni maroro ma ara boutoka, eh? Ai tera, ara boutoka ke, boutokaan te bitaki, eh? E nang roko te bwai ae ti marorokinna ma ngaia, mai nai ti na kona ni karaoa te bong aio. Teuana te bwai ae ti taku bwa e bon rangi ni kaineti ma ae ti taekinna ngkai are bon tangin nanoia, ke? Are te koraki aikai, ngkai a ataia bwa bon ngaia aika a na katea te tautaeka teuana rinanon aia rinerine. Ao ngaiia a bon tangira te bitaki, ke? A bon nanokawaki ngkai, bwa are bon ngaia aia aomata are a tia n iangoia bwa a na katebenakoa, a na kabwaka te tautaeka aio n aia koaua, a taku bwa bon mwaiti baika tao a aki convince bwa e karaoa ana, ana tobwa nakoia, ke? Ma are te titiraki, a titirakinira, a kangai bwa e aera ngkai kam aki kona ni katebenakoa ami aomata, ke? Ao ti kangai, a taku, are e karako ara mwaiti, ke? Te kauoua n aron are e taekinaki, ti bon kangai, a tao kabwaroaki, ke? Are tao bon aio riki te bwai ae ti na kona n taekinna, ke? Are e aki bon aki tebenako ara aomata bwa kabwaroaki, ke? Tao bwa ti na omai ma kanga te nano are ti bon na ongo nanoia ara boutoka, ke? Are, koaua, a bon aki, are aia choice. Ngke are, tiaki te bwai ae ti otoia ngkai, ke? Tiaki te bwai ae ti otoia. Ti oki ngkai, ti a tibwa maroro ma te botannaomata aika a mwaiti ae a teimatoa n aki rau nanoia n te bwai ae riki. Ti riki ngkai karaoia bwa tera, te katanoata rinanon te birim ae ti karaoia bwa are aio bwa nanoia ara botannaomata ake a teimatoa n are a nang reireitaki nakoia bwa a teimatoa n aki kukurei, ngkai aki are. Ai bon ti te kebi, tera are, kanga te are karineaki, n aron are a tia n bon karaoia, kanga aia bwaati. N aron are ti na bon tara, tao a taku bwa e nang historical, are e nang mwaiti aia koraki. Yes. A tao, ngkam bwa are, ti a tia ni karaoa ara kakaea. Ngaira iroura, e a bon historical naba ngkai ae te kabwaroaki. Te moan tai naba ni kareke Kiribati ae kabwaroaki naba ara boutoka naba. Ai tao bwa tiaki te tanikai, n aron ana kakae. Ai bon tibwa aia waaki aio ae kabwaroaki, tao ti a. Ao tao ngkana I kona n ti, e bae n nang kakawaki bwa a aki ata te bwai ae riki inanon te Mwaneaba ni Maungatabu, te botannaomata. A aki nora aron te tekateka ma te, tera ae I taku bwa e nang kakawaki are ti taekina aron te rinerine are e karaoaki. Te bwai ae e eti bwa are akea, e uarereke ara mwaiti. Te bwai ae, ngke arona bwa e bon akea ana, te bwai ae angan te Tobwaan Kiribati ni kauaba, aia tia kauaba ma te tia kauaba, tao man te itera riki tabeua. I taku bwa a na bon aki anga aia ara ae man. Ke bwa a na bon katikua naba te nnen naba te kaitara, bwa e na riki naba nnen ana aomata. Te bwai ae ti noria, ao e eti naba are, ngaira naba ti bon mwakuri. Ao bwa are, bon arona bwa are te uaia ni kakaea te anga, e na reke boutokaan mairouia naba taan tei, are a bon mena naba n te itera are. Ao ngaira, ti taku bwa ti a tia naba ni karaoa te bwai ae ti riai ni karaoia. Ti bon onimakina naba, e na bon tebenako naba ara aomata. Ma ngke ti a nora aron te tekateka inanon te Mwaneaba ni Maungatabu n te tai arei, ao ti ataia ae e rang kanganga. Bwa are a bane ni kanga n tibwatibwaki tao kaain Tobwaan Kiribati are tao a maan riki. Ao ngkanne, a bane n tekateka i buakoia ake a boo. Ao ti bon noria naba, are bon iai te nang, e kona naba n noraki n te video ae e nang kakawaki. Bwa ngke e a boo te koroara, ao a bon aki mano aia ara taan tei. Bwa a bon tataraki aia ara are a koreia n aia beba. Ngaira aei te bwai ae ti noria. Ao ngaia anne ti ataia bwa ai bon te kabwaroaki ae bon aki reke arona. Ao anne ae ti nanokawaki iai bwa, ngaira naba iroura a na aki naba inaomataia taan tei. Ao ti nanokawaki n taekina iai, ao ngaira iroura are ko na bon tiku, tera are am koaua are e tuangko bwanaan nanom. Ao I taku anne e nang kakawaki, ao riki tao bwanaaia ma nanoia am botannaomata. E nang kakawaki ae ko na karaoia, ma are ngkana ko kanga ko a kairoroaki, ao ko tautianaki bwa ko na ira nanon te babaire. Ao I taku bwa anne ngkanne ae ngaira ti nanokawaki iai. Ao ai bon ti naba i nanon kanoan aia kakaongora kaain te tiim ni kakaongora. Bwa e a bon maroroakina naba taekan are a na aki kabwaroaki. Bwa a na bon katikua tera. A na bon karinnakoa naba aia aomata kaain te kaitara bwa a na bon bo te kauabe. Ma I taku bwa tokin te tai, ao te kanikai te iango are e na kabwaroaki te beba. Iai te tabeaianga. Ngaia anne, anne kanga kanoan tera, te kabwarabwara man ara itera. I aon bwaai aika ngkai, ai te nang titiraki aika a nang rawata. Ngaira n te tai aei, are ai bon akea ara aomata ngaira are man ara itera. I taku bwa anne e na matata bwa e a bon nakon inaomatan temanna ma temanna n aron ana rinerine bwa antai ana aomata ae e tangiria. Ngkana iai ke akea, ao anne I taku bwa e na tiku iroumi. Tekeraoi nakoimi ni kabane ara botannaomata. Ngaira ami tia tei, ti na bon teimatoa ni karaoa tibwangara i aan te eti, te riai ao te koaua. Bati n rabwa.